Сыктывкарын муніс Александр Власенковӧс казьтывлан рукопашнӧй бой кузя турнир. Спортлӧн мастер, Россияса герой, пӧгибнитіс торъя военнӧй операция дырйи. Олимпийскӧй резервлӧн мӧд номера спортивнӧй школаын чукӧртчисны том боечьяс. Налысь пример йылысь водзӧ мунысь репортажын. Александр Власенковӧс казьтывлан ордйысьӧмъяс нуӧдӧны мӧдысь нин. Юркарӧ воисны матӧ сё боеч, 12-17 арӧса ныв-зон. Комилӧн гӧсьтъяс Архангельск да Киров обласьтъяс, Удмуртия да Ямало-Ненеч кытш. Все ребята хорошие, сильные, мужественные, не боятся выходить на бой. Став ныв-зоныс ёнӧсь, оз повны нинӧмысь. Тайӧ ӧд рукопашнӧй бой. Водзӧ кута пырӧдчыны тайӧ спортӧ, кута водзӧ мунны. Александр Власенковлӧн ичӧт дырыс муніс Удораса Чим посёлокын. Школаын сійӧ пырӧдчис спортӧ, вольнӧй борьбаӧ, сэсся рукопашнӧй бойӧ. Александрлӧн уна награда. 2015-ӧд воын мирса первенствоын вермӧм. Я в 15-м году его награждал лично в Калининграде. 15-ӧд воын ачым наградиті Калининградын. Медводдза места вӧсна тышкасис мирса ён рукопашниккӧд. Ворсян кӧ, мунан подӧн Сыктывкарӧдз либӧ Чимӧдз. И со вермис. Армия бӧрас Александр лоис тренерӧн, торъя военнӧй операция заводитчӧм бӧрын гижсис доброволечӧн разведчик-снайперӧн. Нинӧмысь эз пов, пӧгибнитіс кольӧм вося сентябрын. Россияса геройлысь ним сетісны кулӧм бӧрас. Он сам, он всё сам, да. Ачыс и спортӧ муніс, и войнаӧ, татшӧм и вӧлі. Бур пример, дерт, ме гордитча аслам внукӧн, мый сійӧ татшӧм. Зоя Ивановна Баддина быдтіс внуксӧ ӧтнас. Корисны татчӧ турнир котыртысьяс. Геройлӧн бабыс эскӧ, том йӧзлы колӧ спорт, сійӧ велӧдӧ лоны мужичӧйясӧн. Это идёт как воспитательный процесс молодёжи. Тайӧ воспитание, пример, героизмлӧн пример, кӧсйӧм дорӧ мунӧм, помӧдз, асьтӧ петкӧдлӧм. Таво Удора районын Александр Власенковлы сувтӧдісны памятник. Бюст восьтісны Благоев посёлокын. А локтан воын бара на нуӧдасны геройӧс казьтывлана турнир.